Rahajeng semeton, dumugi kenak rahayu bagia, sukses ring segala bidang sinareng sami. Inggih semeton, indayang sareng-sareng wacén komentar ring beduur puniki. Nggih. Inggih semeton, nah, sujatinné makuéh punika sané meragukan indik kawéntenan les Jik Déwa riki ring toko, kénten. Nah, nika adalah suatu hal yang wajar terjadi riantukan setiap orang punika pada madué sudut pandang, kénten. Nggih. Kémawon puniki semeton, yéning Jik Déwa, kénten, sampun sering punika mengedukasi ring sosial media dan akun Jik Déwa dibuka untuk umum, ten wénten privasi, kénten. Nah, sampun janten punika makuéh pisan sané nguningang akun Jik Déwa, taler punika maktang barang mriki, makéh pisan menawarkan, kénten lah istilahnya. Nggih. Wénten sané maktang les kelor, les dadap, les debong, taler mirah, napi ya saluir makéh sané makta. Kémawon yén Jik Déwa driki sangat selektif nika semeton, nggih. Tan sami punika Jik Déwa tami, kénten. Tetap Jik Déwa seleksi punika nganutin pengalaman Jik Déwa, taler punika yang Jik Déwa pelajari sepengetahuan Jik Déwa, kénten. Yén sampun tan manut punika, tan Jik Déwa tami riki, kénten. Utawi wénten semeton sané nitip tan taler Jik Déwa kayun, kénten. Riantukan Jik Déwa sané bertanggung jawab atas benda sané wénten riki ring toko Jik Déwa, kénten. Nah, pengalaman Jik Déwa punika sampun ping tiga naenang madué les kelor, kénten. Taler Jik Déwa sampun mamargi riantukan namet, kénten. Jik Déwa madasar belog punika, ring les puniki kan nak wau-wau Jik Déwa taler punika mendalami, kénten. Nika mamargi Jik Déwa nunas pawarah-warah punika sareng sané sampun expert di bidang les, pilih-pilih punika kolektor les, kénten. Sané nicén sujatinné punika kawastaning les kelor, kénten. Napi ciri khususnya, kénten. Nah, sampun punika Jik Déwa pelajari. Nah, mabekel antuk pengalaman taler pengetahuané punika sampun Jik Déwa nyeleksi, pét pradé wénten punika sané rauh makta barang, kénten. Nah, niki sampun Jik Déwa seleksi les sané mangkin wénten ring toko, yén menurut pandangan Jik Déwa puniki asli les kelor. Di samping nika, Jik Déwa sampun polih, napi wastané, nglupakang punika kulit luar, kénten. Punika sayuwakti kayu kelor punika, kénten. Nah, mangkin niki nak masalah rasa, dang, kénten. Kepercayaan punika tidak bisa dipaksakan. Yéning semeton punika tan percaya niki les kelor, tan punapi punika. Ampun ngereh, kénten. Yén semeton percaya, rarisang punika, kénten. Anggén pengalaman Jik Déwa, taler sepengetahuan Jik Déwa, menyeleksi benda, kénten. Contohné sakadi les kelor, kénten. Nah, nika semeton nggih. Taler sedéréngnyané nak sampun Jik Déwa sering matur, kénten. Yén sampun maosan les punika, boya ja asli dan palsuné sané méweh uning, kémawon jenisné sané méweh uning, kénten. Yén tan raga sané ngeniang lesé punika, kénten. Semasih lesé punika berasal dari batang kayu, kénten, nika pastika ampun méweh uning jenisné yén tan raga sané makatang, kénten. Napi mahawinan, kénten, riantukan inklusi yang dibawa dari les punika akan mirip-mirip, kénten, membawa serat kayu utawi karakter kayu, kénten. Nika sané mahawinan méweh raga uning jenisné, kénten. Sakadi les né mawarna selem, boya ja ring kelor manten. Sané tiosan nak kayun punika mawarna selem, contohné sakadi dadap wénten né selem. Asem wénten né selem. Beringin wénten né selem, kénten. Taler saluirnyané, kénten. Mangkin yén tan raga ngeniang méweh pisan punika uning jenisné, kénten. Yén asli dan palsuné punika, dangan punika uning riantukan serat kayu punika masih sangat susah diimitasi, kénten. Nah, mangkin puniki manten, yéning niki nénten masuk ke bacakan les kelor, kénten, pét pradé niki tan les kelor, minimal niki sampun polih punika bacakan nganutin daging lontar Carca Soca sané kawastaning Manik Padma Raksa, kénten. Manik Padma Raksa punika ceciréné, yan ana kayu marupa batu, kakeniang ring tengah kayuné ageng kawastaning Manik Padma Raksa, kawigunanipun pangasih, kénten. Nah, nika nggih, apin tan niki les kelor tetap punika wénten bacakné, karena les puniki sayuwakti sampun memfosil, membatu, kénten, kakeniang di tengah pohon yang ageng, kénten. Nah, nika kawastaning Manik Padma Raksa, kénten. Nah, sakadi aturé wau, Jik Déwa nak riki tan ngereh pengikut, kénten, utawi penyembah, kénten, nénten. Jik Déwa riki wantah menyampaikan sepengalaman Jik Déwa taler sudut pandang Jik Déwa nganutin sané sampun Jik Déwa telebin, kénten. Yén semeton tan percaya niki les kelor tan punapi, kénten. Yén percaya rarisang punika anggén taler percayai, yakini, astungkara punika wénten pikenohnyané, kénten. Jik Déwa taler riki nami barang tetep Jik Déwa punika, napi wastané, meyakinkan sané madué sadéréngnyané, kénten. Seken né les kelor napi tan, seken Jik niki jakti les kelor. Bahkan ampura masumpah sané nuéang, kénten. Yén sampun sakadi nika prosésné, ampura Jik Déwa nak Bali, kénten. Mempercayai karma dan kénten, pét pradé niki tan seken les kelor, bas kanti masumpah, kepercayaan dan keyakinan raga kal ngidup ngrinéan bahwa né nyak ya dadi les kelor, kawigunané kal kawigunan les kelor. Karena napi, kita sudah mempercayai dan meyakini, kénten. Kadi rasa ring tutur, napi wastané, Mahabrata punika, Sang Ekalawya punika wantah nyembah batu yang menyerupai Guru Drona punika mresidang ipun luih engkén Arjuna sané langsung kedidik oleh Guru Drona, saking percaya lan yakinné punika ipun jagi ngemolihang, napi wastané, kediatmikan gitu. Nah, nika semeton nggih, niki nak masalah kepercayaan dan keyakinan, tetapi sudut pandang Jik Déwa, taler pengalaman Jik Déwa niki asli les kelor semeton. Yén tan percaya, sadéréng nge-judge punika, dados rauh dumun ka toko cingak bahané sakadi napi, mangda cingak dumun barangné wau ja berkomentar, kénten. Nggih. Dados cingak dumun mriki, tan harus yén mriki nika harus matumbas, tan. Niki sering Jik Déwa sharing-sharing. Jik Déwa taler nak namet punika madasar antuk belog, yén wénten punika, napi wastané, keilmuan yang belum pernah Jik Déwa dengar, Jik Déwa akan sangat senang sekali punika belajar sareng sang sapa sira sané rauh ka toko, kénten. Sharing, kénten, tukar-menukar yang diketahui, kénten. Nggih. Inggih wantah sapunika Jik Déwa matur, dumugi wénten pikenohnyané. Jik Déwa nunas sinampura, pét pradé atur Jik Déwa wau wénten iwang, taler nénten manut, untat Jik Déwa antuk ngaturang parama suksema. Rahayu, rahayu.